Hejong Assam chot kalisi Karbi Anglong arlo palongpho MLA anghoi along ta BJP rat chori asong atum pensi haipon-etlo. Bangso aphi kehai ning karong chipi ponsi kedamtang arni phai krepho arni Hanjanglangso pathak tam along BJP kehai amei mate victory rally pamanpon. Labangso amei along BJP Karbi Anglong District Committee amei pu Roland Killing kachepahengpipon amei along abarim KAAC EM J C Pathak pensi pachinipon. Amei along alu sarpo aman pen KAAC CEM anparta MLA Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Surjya Rongphar, MLA Lunsing Teron, KAAC Deputy Speaker Abhijit Kro, EM Richard Tokbi pen danglok MAC atum chetongdun dunpi. Article 244A abangke Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan nangkipiji aphansi Central Sorkar atum abangke chesikding pensi do. Seta ladak kanghong mate Assam State Sorkar atum ahin pen NOC kipipe rek ajoksi nangpithekthedetlo pusi MP Amarsing Tisso ahin pen State Sorkar aphan akoi arvakpon. Kopi athesi kepahaiponlo, pini Autonomous State alam pensi alanglitum aphan pahaipon. Lasi Central Government abangke Autonomous State nangkipi aphan ready lo. Ta ladak State Government pen NOC nangji. Lasi alanglitum bangpho MLA Autonomous State, State Government pen NOC alanglitum klempon un pu neli ning thekthip do. Lasi prapjin pen Autonomous State ta ilitum longpon-ik. CEM Ronghang pen kaningjepon ateng ke, kilik atum constituency along tin amei kedo ahut rat atum aphan kachechakpon ateng pensi isi pen isi kepachunponlapji aphan than pachinipon. MP Amarsing Tisso kethanpon ateng ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat akar-i nei Article 244A ta prapjin pen pachunpo. Athe Central Gov atum ke hemprek nangkipiji aphan chesikdinglo. Non ke Assam Sorkar atum NOC pipe rek chotlo. Lasi non hejong kehaipon bangpho MLA atum kedobom ahutsi hemprek kepalongji aphan kam klempon nangpo pusi ningjepon. অসমৰ বিভাজন কৰা নহয়, অসমৰ বহনক্ষম কৰাৰ স্বাৰ্থত স্বায়ত্ত সেই ৰাজ্য অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা মই পবিত্ৰ সদনত মই মাত মাতিম। আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি সমস্যা আছে, এই সমস্যাবিলাকক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই যে এছেম্বলি মাত মাতিম। ইণ্টাৰ ষ্টেটৰ বৰ্ডাৰ সমস্যা আছে, ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বৰ্ডাৰ সমস্যা আছে, নিবনুৱা সমস্যা আছে, গোটেইখিনি সমস্যাবিলাক মই পবিত্ৰ সদনত মই অৱগত কৰিম। কাৰ্বি আংলঙৰ যি পাঁচজন বিধায়ক অসম বিধানসভাৰ নিৰ্বাচিত হৈছে, তেওঁলোকৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙবাসী ৰাইজে কিবা নতুন আশা কৰিব পাৰেনে? বহুত আপোনালোকে দেখা পাব, বহুত আঁচনিবিলাকত আপোনালোকে দেখা পাব, ৰাইজে দেখা পাব। আমি কথাৰে নহয়, কামে আমি পৰিচয় দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। News report, KTV News.